السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ حاضر خدمت ہے۔ تھل ثقافتی رنگ۔ دوستو، میݙا اڄ دا عنوان ہے گنگا بشیرا تے کملی۔ استاد اشو لال دی کتاب ابنارمل دے وچوں اے ہک کہاݨی ہے، جیڑھی کہ میں اڄ دوستاں دے نال شیئر کرݨا چاہندا پیاں۔ دوستو، استاد صاحب ہوݨی فرمیندن کہ دامان دے دریا دی ݙلائی کمر دے اتے ہک وستی ہئی۔ اوں وستی دے وچ دنیا دی ہر نعمت ہئی، بڑی سرسبز و شاداب ہئی، اور ہر شے دے ناں ہن، چدھاروں امبیں دے باغ ہن، کھجیاں دے کھوڑ ہن، اور بڑا سلوک و اتحاد ہئی۔ اتنا سلوک و اتحاد ہئی کہ کتا وی ہر کہیں دا سانجھا ہوندا ہا، تے جیڑھے ویلے وی او، یعنی کہیں دا کوئی وی او مہمان تھیوے ہا، تاں او پوری وستی دا مہمان ہوندا ہا۔ تے کتا وی ہئی، تاں اوکوں وی پوری وستی رل کے خیرات پیندی ہئی، تے او ساری وستی دی رل کے رکھوالی کریندا ہا۔ ایں وستی دے وچ جیڑھیاں کھجیاں ہن، جیڑھی کھجے دا ہک پوترا پٹ کے دوست لوگ اپݨے ڳلاں اچ پاون ہا، تے آکھن اے ہا کہ بھئی، بخار توں، سورک توں، تے ٻیر گیکڑے توں ہفتے بعد لوگیں کوں آرام آ ویندے۔ یعنی بڑے عقیدت مند اور بڑے پرخلوص لوگ ہن۔ ایں وستی دا جیڑھا وݙا ہا، اوندا ناں مولوی احمد یار ہا، جیڑھا تقریباً 100 ایکڑ دا مالک ہا۔ ایندا ہک چھوٹا بھرا محمد رفیق، جیڑھا کہ انگلش ٹیچر ہئی، او لئیے پڑھیندا ہا۔ او کریں کریں گھر آندا ہا۔ جیڑھے ویلے آوے ہا، دوستاں دے نال ٻاہوے ہا، گپ شپ کرے ہا، لوک اوندے واسطے صحبتاں پکاون ہا، سیویاں پکاون ہا، تے حلوے پکاون ہا، فلودے پکاون ہا، اور او انہاں نال بھڳتیاں کرے ہا، گپاں لاوے ہا۔ او یعنی ایں کھوہ دی وستی دا یعنی بڑا مہاندرا شخص ہا، جیں نال لوگ بے انت پیار کریندے ہن اور محبت کریندے ہن۔ دوستو، ایں وستی دی ݙلائی سائیڈ دے اتے ہک گھر ہا، تے اوندا گھر ہا ملک کالو دا، تے اے تقریباً کوئی 2 کنال تے محیط ہئی۔ ایندے پنج چھی چوکھر ہن، چار پنج ٻکریاں ہن، تے ہک ݙو مینہہ ہئی، تے ترے چار ڳویں ہن۔ تے انہاں مال دی اور واہی دی ایندا وݙا پتر الاہی کریندا ہا۔ ایندا چھوٹا پتر جیڑھا ہئی، اوندے ناں بشیر ہئی، تے جیکوں لوگ گنگا بشیرا سݙیندے ہن۔ اے بشیرا جیڑھا ہے، اے کجھ اماندروں گنگا نہ ہا۔ اے زبان دی نقصانات ڄاݨدا ہا اور اے سمجھدا ہا کہ زبان دا فیدے نالوں نقصانات ڈھیر ہن، لہذا اے نئیں ٻولیندا۔ پوری وستی آلے ایکوں سݙیندے ہن گنگا بشیرا۔ گنگے بشیرے دی جیڑھی ماء ہئی، اوندا ناں غلام فاطمہ ہئی، تے او گنگے کوں سݙیندی ہئی بشیر خان۔ دوستو، اے سلسلہ ایویں چلدا آیا، تے گنگا بشیرا ہک ݙیہاڑے نال ہک وستی ہئی سوانہ دی، اتھاں ڳیا، تے اتھوں ونڄ کرانگیں ہک کتی پکڑ آیا، تے ساری وستی آلا آکھا، بھئی کملا، اے کیا شے گھن آئے؟ گنگا بشیرا، اے کیا شے گھن آئے؟ تے گنگا گا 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 کرے ہا، تے کتی اوندے پیر چٹݨ لڳ ونڄے ہا، تے انہاں نے کتی دا ناں کملی رکھ ݙتا۔ ہݨ گنگا بشیرا تے اوندی کملی پوری وستی دے وچ مشہور تھی ڳئے۔ دوستو، گنگے کوں جیڑھی شے وی لبھے ہا نا وستی دے وچ، کوئی تھڳڑیاں لبھن ہا، کوئی ٹاکی لبھے ہا، کوئی رومال لبھے ہا، او کتی دے نال لازمی بنیندا ہا، اوندے ڳل اچ ڳانیاں پیندا ہا، اوندے ڳل اچ پلٹوݨیاں پیندا ہا۔ یعنی ہر ویلے او سجی دھجی راہندی ہئی۔ اے کتی گھٹ تے بھیݙ زیادہ لڳدی ہئی یا گنگے دی سرکس زیادہ لڳدی ہئی۔ ٻہوں شریف ہئی، کݙہیں کہیں کوں نئیں بھونکدی۔ جن تے گنگا ونڄے ہا، اے اوندے نال ونڄے ہا۔ گنگا جیڑھے ویلے گا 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 کرے ہا، تے کتی ایندے پیراں اچ ڈھہہ پووے ہا، تے ایندے پیراں کوں چٹݨ لڳ ونڄے ہا۔ دوستو، اے ہئی سلسلہ کار۔ اتھاں مرشد ہوݨاں نے ہک ڳالھ کیتی کہ مولوی احمد یار، جیڑھا کہ عربی فاضل کر کے تونسہ شریف کنے ایں وستی اچ آیا ہا۔ دوستو، اتھاں ہک مرشد نے ہک ٻئی ڳالھ کیتی ہے کہ ایں وستی دے وچ ہک کچی مسیت ہئی، جیندے دروازے دے اتے بھت چڑھدا ہا، ٻالاں دیاں جھنڈوں لاہندیاں ہن، ٻالاں دے ترہیوے تھیندے ہن، اور لوک اتھاں جھمراں، ڈھول دھمچڑ تے سارا کجھ کریندے ہن۔ تے جیڑھے ویلے مولوی احمد یار صاحب ایں وستی اچ آیا، تے اوں آ کے لوکاں کوں ݙسا کہ بھئی، اے ڳالھیں چنڳیاں کوئی نئیں۔ ہک ݙیہاڑے مولوی صاحب آیا تے ڳانا سہرا تھیندا پیا ہا، تے لوک اپݨے گھوٹ کوں ڳانا ٻندے پئے ہن مسیت دے دروازے تے، تے لوک بڑے خوش ہن، لوک بڑے نہال ہن۔ مولوی احمد یار کوں اے ڳالھ بڑی بری لڳی، تے اوں وستی دے وچ کٹھ کیتا، تے اوں وستی وچ کٹھ کر کے آکھا کہ اے دین دے خلاف کم ہن جیڑھے تساں لوک کریندے پئے وے، تے لہذا اساں ہک علیحدہ مسیت بݨیندے ہیں۔ انہاں نے ہک لال مسیت بݨاوݨ دا اعلان کیتا، یعنی لال مناریاں آلی مسیت بݨاوݨ دا اعلان کیتا۔ دوستو، وستی دے سارے نوجوان رل ڳئے، روٹیاں کھا کے، مکھݨ کھا کے، داف کے ساریاں چیزاں، تے مرشد آہدن کہ ونڄ کانگی مسیت کوں لڳ ڳئے۔ ݙینہاں دے وچ مسجد تیار تھی ڳئی دوستو۔ اتھاں سپیکر لڳ ڳیا، بلکہ اتھاں اذاناں تھیوݨ لڳ ڳئیاں۔ تے مسجد وچ نماز پڑھݨ دی عادت یعنی مسجد وچ نماز پڑھݨ دی اجازت صرف ہوں بندے کوں ہئی، جیڑھا کہ اللہ توبہ کریندا ہئی، یا اللہ کنے ݙردا ہئی، یا جیڑھا دیندار ہئی، یا جیڑھے برے کماں توں بچدا ہئی۔ دوستو، اے ہے پس منظر کہ کچی مسیت دی جاہ تے نویں مسیت بݨ ڳئی، لال منارے آلی مسیت بݨ ڳئی۔ اتھاں میاں رفیق جیڑھا کہ مولوی صاحب دا بھرا ہا، ایندے دوست احباب لیے کنے آون ہا، پینٹ پتلوناں پا کے۔ او کہیں کہیں ویلے نماز پڑھدے ہن۔ باقی وستی دے چند لوگ ہن جیڑھے ایں مسیت اچ نماز پڑھݨ ویندے ہن۔ دوستو، ایں دوران گنگے دی ماء فاطمہ مر ویندی ہے، بشیرے دی ماء فاطمہ مر ویندی ہے۔ ہݨ ایندا جیڑھا والد کالو خان، ملک کالو ہئی، او نال ݙو چار ڳائیں تے پنج چار وچھیاں ݙے کے تے ہک ٻئی تریمت گھن آیا تے او آ کے گنگے دی متریئی ماء بݨ ڳئی۔ اے بدبخت جیڑھا کالو ہا، استاد ہوݨی آہدن کہ انہاں دا کم شادیاں کرݨا، افیم کھاوݨ تے خوش راہوݨ، اے ایندی عادت ہئی۔ دوستو، ہک ݙیہاڑے اے تھیا کہ گنگے دی کملی کنئیں گم تھی ڳئی۔ چھتے کتے آلی کار غائب تھی ڳئی۔ گنگا پوری وستی دے وچ گا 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 کریندا ودا ہا، جیویں گنگی کوں سݙیندا ودا ہووے۔ تے گنگی کتھائیں اوکوں کملی اپݨی کتھائیں نہ لبھی۔ تے مرشد او ولا نال نال آلیاں وستیاں دے وچ وی ڳیا، اتھاں وی پچھدا ودا رہ ڳیا کہ متاں ساݙی میݙی کملی کوں اتھاں کہیں ݙٹھا ہووے۔ دوستو، اوکوں اپݨی کملی نہ لبھی۔ تے جیڑھے ویلے متریئی ماء اوندی کوں پتہ لڳا کہ گنگے دی کملی ڳل ڳئی ہے، تاں او وݙی خوش تھئی۔ اوں آکھیا اللہ پاک جان چھڑائی ہے کہ گنگے دی کملی ڳل ڳئی ہے۔ ہک ہفتے بعد گنگے دی کملی ول آئی تے او آ کے سدھی اپݨی جھت تے ڳئی، جتھاں او اپݨی کھݙ ماری پئی ہئی کھجیاں دے وچ۔ تے اتھاں ونڄ کے ݙیکھوے تاں گنگا جیڑھا اوندے حصے دا ٹکر ہا، اوندے حصے دی روٹی ہئی، او اوندی کھݙ اچ رکھی پیا ہا۔ اور کملی نے او ٹکر کھادا تے گنگے دے نال الاݨی، گنگے گا گا کیتی، او اوندے پیر چٹݨ لڳ پئی۔ دوستو، اس دوران گنگے دی متریئی نے اوکوں موقع مل ڳیا۔ اوں آکھا کہ بھئی نہ گنگا میکوں چنڳا لڳدا ہے تے نہ ایندی اے کملی میکوں چنڳی لڳدی ہے۔ اوں گنگے دا منجا چا کے تے اپݨے گھر دے ٻاہروں کڈھ رکھا کہ اڄ توں بعد توں ساݙی حویلی اچ نہ وڑیں۔ گنگا سدھا کھجیاں آلی جاہ تے ڳیا، جھت اچ ڳیا جتھاں کہ کملی دی کھور ہئی۔ گنگا تے کملی اتھائیں کٹھے راہوݨ پئے ڳئے۔ تے جیڑھے ویلے گنگا ایݙے آوے ہا تے کملی نال آندی ہئی۔ تے دوستو، اوندی ماء اوکوں مریندی ہئی میݨے، بھئی دھاندا نئیں، تیݙے وچوں ہر ویلے بو آندی ہے، ترکا ودا رہ ویندیں۔ تے کملی اوکوں چٹݨ لڳ ویندی ہئی۔ ایویں لڳدا ہئی جیویں اوکوں دھولیندی پئی ہووے یا اوندا منہ دھویندی پئی ہووے۔ دوستو، کجھ ݙیہاڑے گزرے تے کتی نے ہک گلورا ڄایا تے او وی اوندا ہم شکل ہا۔ اور جناب، وگھر کڈھݨ دی بجائے جیڑھی کہ وستی دے وچ مشہور ہئی کہ کتی سووے تے وگھر کڈھدی ہے، تاں اوں ہکو ہی گلورا ڄایا تے جیڑھا بالکل کملی دی ہم شکل ہئی تے او کملی کوں ٻہوں پیارا ہئی۔ تے گنگے نے پوری وستی دے وچ جشن منایا تے پوری وستی کوں ݙسا تے گا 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 کیتوس۔ کہیں وستی آلے کوں پتہ نہ لڳا بھئی اے گا گا توں مراد کیا ہے۔ کوئی آہدے ہن کہ فلاݨے دیاں ڳائیں دا ذکر کریندا ہے، کوئی آہدے ہن فلاݨے دے گھوڑاں دا ذکر کریندا ہے۔ اڄ تئیں گنگے دی گا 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 دا کہیں کوں پتہ نہ لڳا۔ اگر کہیں کوں پتہ لڳا تاں او گنگے دی صرف کملی ہئی۔ دوستو، ہک ݙیہاڑے گنگا اپݨے پیو دے رلے رل کے پکی مسیت اچ، لال منارے آلی مسیت اچ نماز پڑھݨ واسطے ویندا پیا ہا۔ دوستو، تے جوں ہی پرے توں مولوی ݙٹھا کہ گنگا مسیت دو آندا پئے تے انہاں پچھا بھئی کیا کرݨ آئے؟ تے گونگے اشارہ کیتا تے گاہ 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 کیتی کہ میں نماز پڑھݨ آیاں۔ تے مولوی صاحب آکھے دفع تھی، در تھی ونڄ، کیونکہ کملے تے بندیاں دے اتے نماز واجب کونی۔ اور ویسے وی توں نجس شے نال رہندیں، 24 گھنٹے توں کتی دے نال رہندیں، کملی دے نال رہندیں، تے لہٰذا تیݙے تے نماز واجب کوئی نی، توں ولا ونڄ۔ جیڑھے ݙینہہ دا کملے کوں مسیت اچ روکا، کتی اوں ݙیہاڑ دا کجھ نہ کجھ بھونکݨا شروع کر ݙتا۔ دوستو، ہک ݙیہاڑ کیا تھیا کہ جیڑھی کملی ہئی، او ٻیٹھی ہئی تھئی، تے ٻال اوندے گلورے کوں پکڑ کے اوکوں رسا گھت کے کوئی ݙلا تے دھروئی ویندا ہا، کوئی ݙبھار تے دھروئی ویندا ہا۔ کتی اتنی شریف ہئی کہ کتی کہیں کوں کجھ نہ آہدی تے چپ کر کراہیں اوندا نظارہ کریندی ٻیٹھی رہ ڳئی۔ حتیٰ کہ اے تھیا کہ انہاں دے ٻالاں نے کملی دے گلر کوں مار سٹا اور کملی اوں ویلے بڑی پریشان تھئی۔ ترائے ݙیہاڑے اپݨی کھݙ اچ ٻیٹھی رہ ڳئی۔ سوڳ منایوس، نہ کھادوس، نہ پیتوس۔ دوستو، اس توں بعد وستی دا منہ کر کے کتی ڈیلی روزانہ دیگر ویلے بھونکݨا شروع کر ݙیوے ہا تے رات ڳئے تک بھونکدی رہ ونڄے ہا۔ اے سلسلہ یعنی اوندے گلر مرݨ دے بعد اور گونگے کوں مسیت اچوں ہٹکݨ دے بعد شروع تھیا۔ اس توں پہلے اے کملی بھونکدی کون ہئی۔ دوستو، ہک ݙیہاڑے مولوی صاحب نے وستی دا کٹھ کیتا تے مولوی صاحب نے آکھا کہ کتی دا بھونکݨ بالکل ٹھیک کوئی نی، کیونکہ ایندی وجہ توں ساݙیاں نمازاں ڈسٹرب ہن، سارے لوگ ڈسٹرب ہن، وستی آلے ڈسٹرب ہن۔ تے اڄ کیا کیتا کہ ایندی سزا تجویز کرو۔ اوں آکھا کہ ایندی سزا اے ہے کہ ایندے ڳل دے نال گھڑا ٻدھ کے ایکوں دریا برد کر ݙتا ونڄے۔ دوستو، اے فیصلہ تھی ڳیا۔ گونگے دا پیو ملک کالو مولوی صاحب کنے ڳیا، ہتھ ٻدھ کھڑا۔ اوں آکھیا خدارا مہربانی کرو تے ایں کتی کوں نہ مارو، کتی کوں سزا نہ ݙیو۔ میݙا گونگا مر ویسی، میݙا بشیرا مر ویسی۔ تساں مہربانی کرو، لیکن کہیں وی اوندی نہ سݨی۔ سارے نوجواناں نے رل کے کتی دے ڳل اچ گھڑا ٻدھ کے اوکوں دریا برد کر ݙتا۔ دوستو، پاݨی دے وچ پاݨی دی سطح دے بالکل تلے لہہ ڳئی اور کملی مر ڳئی۔ جیڑھا دریا کئی سالاں توں خاموشی دے نال اوں کملی دی گھوڑ دے نال واہندا پیا ہا، اوں وستی دے نال واہندا پیا ہا، اوندے اچ چھول آیا۔ کئی فٹ تائیں اوندیاں لہراں بلند تھئیاں دوستو، تے وستی برد تھی ڳئی، دریا برد تھی ڳئی، لال مناریں آلی مسیت ڈھہہ ڳئی، سارے مر ڳئے، ہکو گونگا بچا۔ ہک ہفتے بعد گونگا وی مر ڳیا۔ دوستو، اے جیڑھی کہاݨی ہے، اتوں مرشد نے ہک پیغام ݙتا ہے۔ ہک پیغام تاں اے ݙتا ہے کہ ایں وسدی رسدی وستی کوں وسݨ ݙیو، اتھاں مسیتاں دی تعداد نہ ودھاؤ بلکہ اسلام کوں پھیلاوݨ دی کوشش کرو۔ ݙوجھا، مرشد نے ہک پیغام ݙتا ہے کہ جتنے حقوق انساناں دے ہن، اتنے ہی حقوق حیواناں دے وی ہن۔ جتنا ایں معاشرے دے وچ معذور افراد ہن، جیویں کہ بشیرا گونگا ہئی، گونگا بشیرا ہئی، انہاں دیاں ڳالھیں کوں سمجھو، انہاں دی گاہ گاہ کوں سمجھو، انہاں کوں سمجھݨ دی کوشش کرو۔ وت مرشد نے معاشرے دے وچ سارے لکھاریاں کوں، سارے دانشوریں کوں، سارے سیاݨیں کوں، سارے شعراء کوں ہک پیغام ݙتا ہے کہ تساں اپݨا ہیرو رشین ریاست کوں نہ بݨاؤ، رشین تہذیب کوں نہ بݨاؤ، انگریزیں دی تہذیب کوں نہ بݨاؤ، اور اپݨے پراݨے جنگجوواں کوں نہ بݨاؤ۔ محمد بن قاسم چونکہ عربی ہئی، اوکوں ہیرو بݨا کے اوندے تے شاعری نہ کرو تے بلکہ اپݨے معاشرے دے جیڑھے معذور افراد ہن، سپیشلی جیویں گونگا بشیرا ہئی اور اے کملی ہئی، انہاں دے کردار کوں لوکاں دے سامݨے پیش کرو۔ دوستو، اے ہئی مرشد اشو لال دی کتاب ابنارمل اچوں ہک کہاݨی، گونگا بشیرا تے کملی۔ دوستو، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ۔ میݙا اپݨا چینل عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ کوں سبسکرائب وی کریسو تے بیل آئیکن دا بٹن وی دٻا ݙیسو تاکہ جیڑھی نویں ویڈیو میں بݨاواں تہاݙے تک ضرور پہنچے۔ تے السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.